Хүндэтэ манай номой сангай уншагшад, та бүгэдэниие «Толоной абдарһаа» гэһэн хизаарай акцида хабаадахыетнай уряалнабди. Энэ акцида хабаадахын тула «Толон» газетэһээ нэгэ һонирхоһон статья гү, зохёол гү, үхибүүдтэ зорюулагдаһан Барбаадай хуудаһанһаа гү, һургаалай үгэнүүдһээ болон зохёолнуудые уншажа буулгаад, манай номой сангай хаягта шэдэхэдэ болохо. Би мүнөө танай анхаралда «Толон» газетэдэ хүгшэн аба тухайгаа зохёоһон зохёол таанадта уншаха дуран хүрэнэ. Мэхэхэн бэлэй хүгшэн абамнай. Минии хүгшэн аба Даша-Дондог гэжэ нэрэтэй байһан юм. Согто-Хангил нютагта Согтын Ханда гэхэдэ булта танидаг һэн. Абамнай үсөөн үгэтэй, уран гартай, толгойдоо нэгэ сагаан үһэгүй хүн байһан гээшэ. Ашанар зээнэртээ ехэ анхарал хандуулдаг байгаа. Бидэнээ нэгэ юумэндэ һургаха, хараагүй юумыемнай харуулха, үзүүлхэ гэжэ оролдодог заншалтай һэн. Бүри заахан байхаһаамнай эхилээд, зунай сагта машинаараа Ножын нуур абаашажа тамаруулха, ой абаашаад, элдэб жэмэс, талын гоё һайхан сэсэгүүдые түүлгэхэ. Тон дуратай үемнай үбэл байгаа. Юундэб гэхэдэ, бидэ үбэлэй амаралтын болоходонь, хүгшэн абынгаа дархалһан модон шаргаар, санаар хүдөө һолжорхоёо гарадаг һэмди. Абамнай ехэ хүнгэн, түргэн хүн байһан дээрэһээ, өөрөөшье санаар һолжорхо дуратай һэн. Абынгаа машина соонь багаханууд байхадаа багтадаг һаа, булта үндыжэ томохонууд, бүри заримамнай дээдэ һургуулиин оюутад болоходоо багтахаяашье болёо бэлэйбди. Үбэлэй амаралта соогуур бултанайнгаа суглархада, сана, модон шаргануудаа абаад, иномаркаһаа дортохогүйгөөр гүйлгэдэг абынгаа «Москвич» соонь һуужа ошоод, баруун хадын оройдо ехэ гоёор сэнгээд, һолжороод ерэгшэ һэмди. Хүгшэн абамнай машинынгаа арада өөрынгөө дархалһан хоёр-гурбан хүнэй һуудаг томо модон шарга уяад, бидэниие ээлжээгээр һуулгаад гүйлгэдэг байгаа. Шэрэжэ ябаха үедөө машинынгаа гэрэлээр гэдэргээ хаража байжа, тэрэ шаргаһаа унаагүйдэмнай тогтогшогүй байһан бэлэй. Тиигэжэ бидэниие сэбэр агааршье амилуулжа, санаар һолжоруулха, голдо тамаржа һургаха гэжэ оролдодог байгаа гэжэ мүнөө толгойдомни ороно. Эсэстэнь өөрынгөө нэгэ хэды һанамжа хэлэхэеэ һананаб. Мүнөөшье сагта иимэ һанаангатай, ашанар зээнэртээ мэхэ хүгшэн, нагаса абанар байгаал бэзэ. Гэхэдэ үхибүүд үбэлэй сагта хадада гү, али хүдөөгүүршье санаар, шаргаар һолжоржо, наадажа, зундаа ой соогуур жэмэс түүжэ, талын дундуур элдэб үнгын сэсэгүүдые түүжэ ябадаг гү, али телевизорэй, компьютерай саана шалатараа һуудаг гү? Эдиршүүл, сарюун үбэлдөө сэбэр агаарта наадахада, зундаа хүдөө талада үдхэн ногоон соогуур хүльбэржэ ябахада гоёл даа.